Sedómɔgbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí. Dɔn zinkpo towe, j'ayǐ fɛɛ. Sedómɔgbɛ. Mawuxó flá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Vɔ̌sísá, Mawuxó ɖɔ mǐ bó ɖɔ jí, tónúsíse nyɔ́ hú vɔ̌sísá. Doo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. É ná cɛ́ nú mi tlala, mi mɛ nɔ ɖótó mǐ é, mi sɔ́ dɛn mì ǎ. Nyɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Mawulě Ajǎvún, bɔ un ko nɔ ɖo nǔ yɛ wa wɛ din é sɔ́ nyí égbé ǎ. Mǐ gbɔn fínɛ́ bó dó gbe mɛ mǐtɔn e ɖo to mɛ fí é kpó e ɖo togúdo lɛ́ɛ bǐ xwíí kpó. Cɛ wɛ é ná cɛ́ nú mi, mi nɔ ɖótó mǐ bɔ mǐ nɔ mɔ nǔ wa mitɔn. Mi ka ko tunwun ɖɔ jí ɖé égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó wěma ɖé jí bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Kɛ́nsísɔ́, bɔ wěma énɛ́ e jí ná kɛ nu dó wɛ mǐ ɖe é ɔ́, ani wútu wɛ ka zɔ́n bɔ è nɔ ylɔ́ ɛ ɖɔ Kɛ́nsísɔ́? Kɛ́nsísɔ́ ɖó hwenu e Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ yě gosín kannumɔgbénu ɖo Ejípu ɔ́, xwe wegɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, Mawu ɖo goxɔ tɔn sá bó ylɔ́ Mɔyízi. É ylɔ́ Mɔyízi bó ɖɔ: Mɔyízi wǎ, a nǎ sɔ́ kɛ́n vǐ ce lɛ́ɛ tɔn nú mì, vǐ e ɖó xwe 20 é, bɔ káká bɔ é jɛ jí lɛ́ɛ é, amɔ̌ é yi do nú xwe 20 lɛ́ɛ é ɔ́, ɖěbǔ ná ɖ'é mɛ ǎ. Hǔn hwe énɛ́ nu ɔ́, yě sɔ́ kɛ́n Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ tɔn, hǔn xwe wegɔ́ ɔ́ mɛ nɛ́ è sɔ́ kɛ́n yětɔn nɛ́. Ée è ka sɔ́ kɛ́n nukɔntɔn é ɔ́, gbɛtɔ́ ta nabí wɛ è ka mɔ? Mǐ ná ɖɔ mɛ nabí ɔ́ nú mi: 603550, é wɛ nyí mɛ nabí e è mɔ hwenu ɖě è sɔ́ kɛ́n nukɔntɔn ɔ́. È nǎ sɔ́ wegɔ́ ɔ́ ɖěvo, é wútu wɛ zɔ́n bɔ è ylɔ́ wěma énɛ́ ɔ́ ɖɔ Kɛ́nsísɔ́ wéma. Bɔ mɛ̌ wɛ ka wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn? Mǐ ná tunwun ɖɔ jí ɖé mɛ e wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́, Mɔyízi wɛ, ɖó mǐ ko ɖɔ nú mi ɖo hwenu ɖé e mǐ ɖo wěma nukɔntɔn lɛ́ɛ mɛ é ɖɔ jí: Mɔyízi wɛ wlán wěma atɔ́ɔ́n nukɔntɔn e ɖo wěma e nyí Mawuxówéma é ɔ́, wěma atɔ́ɔ́n nukɔntɔn ɔ́, Mɔyízi wɛ wlán. Hǔn, é sɔ́ ɖó nu kɛ d'é wú ɖo fínɛ́ ǎ. Bɔ hwetɛ́nu è ka wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn? Hwenu e è wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn é ɖíe: Kɛ́nsísɔ́ wéma ɔ́, è wlán xwe 1450 wá xwe 1410, cóbɔ è wá ji Jezu. Hwenu e è ka wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, yě ɖo tɔgbado Mɔwábi tɔn mɛ. É wɛ yě ɖe hwenu e è wlán wěma mɔ̌hunkɔtɔn é. Hwe ɖokpó ɔ́ nu ɔ́, Mawu ɔ́ lɛ́ vɔ́ ɖe gbe, bó ɖɔ jí ɖé è ní lɛ́ vɔ́ sɔ́ kɛ́n vǐ émítɔn lɛ́ɛ tɔn nú mì. Mɛ nabí e xwe ahwan fun gbé ma ná yí ayǐkúngban akpagbe tɔn é ɔ́, mɛ nabí e wɛ é ɔ́, è ní sɔ́ kɛ́n tɔn nú mì. Bɔ mɛ e ka hɛn é ná fun ahwan é bɔ è ɖo yě ná xa din é ɔ́, mɛ lɛ́ɛ ɖó ná ɖó xwe 20 jɛ jí hɛn yi. É wɛ Mawu ɔ́ ɖe gbe bó ɖɔ jí ɖé, è ní sɔ́ kɛ́n yětɔn nú mì. Mi ma tunwun a? Yě ko húzú kpan nukɔn toxo ɖaxó ɖě è nɔ ylɔ́ ɖɔ Jelíko é hwenɛ́nu. Hǔn è d'asá tɔ ɔ́ kpowun jɛ́n wɛ ɔ́, ahwan ná bɛ́, bɔ to e ná ná yě wɛ Mawu ɖe é ɔ́, Mawu ná ná yě. Wegɔ́ énɛ́ e è sɔ́ kɛ́n yětɔn é ɔ́, mi kpɔ́n mɛ nabí e è mɔ é ɖíe: è mɔ gbɛtɔ́ 601730, é wɛ è mɔ ɖo kɛ́nsísɔ́ wegɔ́ ɔ́ mɛ. Hǔn, ɖěe énɛ́ ɔ́ é jɔ gbɔn é nɛ́. Xóta tɛ́ ka nyí xóta wěma ɔ́ tɔn? Xóta wěma ɔ́ tɔn wɛ nyí ɖɔ jí ɖé: flúflú gbɔn gbětlóló mɛ káká nú xwe 38. É wɛ nyí nǔ e wú mǐ ná hɛn é. Bɔ nǔnywɛ́ wlí wěma ɔ́ tɔn wɛ nyí ɖɔ jí ɖé: tónú wɛ mǐ lóó se, lobo mɔ fɛ́nú e ɖo Mawu mɛ é. Ɖó Mawu ɔ́, hwenu ɖé vǐ tɔn lɛ́ɛ ɖo gbětlóló mɛ bó ɖo yiyi wɛ é ɔ́, bónú ɖɔ jí ɖé kɔnɖókpɔ́ ɖo fínɛ́ bɔ tónúsíse ɖe ɔ́, yě nɔ ɖo fɛ́nú Mawu tɔn glɔ́. Mawu wɛ nɔ jɛ nukɔn bó nɔ ɖo yě kplá hɛn yi wɛ, bɔ kéze ɔ́, é nɔ jɛ nukɔn nú yě ɖo akplɔ́kplɔ́ mɛ, bɔ é nɔ jɛ, bónú ɖɔ jí ɖé yě ná cí te ɔ́, akplɔ́kplɔ́ ɔ́ wɛ nɔ cí te, bɔ yě nɔ xwedó. Bónú ɖɔ zǎn mɛ ka wɛ ɔ́, énɛ́ ɔ́, wěziza ɖé é wɛ nɔ kplá yě hɛn yi. Ɖěe nǔ ɔ́ nɔ jɔ gbɔn é nɛ́. Hǔn, nú a ɖo tónúsíse mɛ nú Mawu ɔ́, énɛ́ ɔ́, fɛ́nú Mawu tɔn ɔ́, é kpó hwi kpó ná ɖo yiyi wɛ. Nǔ e wěma ɔ́ é ɖo ɖiɖe xlɛ́ mǐ wɛ ɖo fínɛ́ é nɛ́. Mǐ ka lɛ́ vɔ́ mɔ ɖo wěma ɖokpó ɔ́ mɛ ɖɔ jí ɖé: Mawu kún nɔ hɛn vǐ tɔn lɛ́ɛ xomɛ káká dó yi dó yi ó. Nǔ ɖo mɔ̌ có mǐ ná mɔ ɖɔ jí Mawu ɔ́, é ɖokpó ɔ́ jɛ́n wɛ. É ɖe gbe bó ɖɔ jí ɖé, è ní dó kpo só, bɔ sin tɔ́n, bɔ yě nu. Mawu ɖokpó ɔ́, yě ɖo nǔ hún ɖɔ có Mawu ɖokpó ɔ́, é lɛ́ vɔ́ ná nǔɖuɖu e è nɔ ylɔ́ ɖɔ mǎna é, bɔ yě lɛ́ vɔ́ ɖu, bó lɛ́ vɔ́ ná lan yě ɖo zungbó ɖokpó ɔ́ mɛ. É kpɔ́n dó walɔ yětɔn lɛ́ɛ wú ǎ. Hǔn Mawu ɔ́ xomɛnyɔ́tɔ́ wɛ. Wěma ɔ́ jló ná ɖe énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xlɛ́. Bɔ ée é ka ɖe xlɛ́ é ɔ́, mɛ̌ wɛ ka nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí e nyí wěma ɔ́ tɔn, wěma Kɛ́nsísɔ́ ɔ́ tɔn lɛ́ɛ é? Gbɛtɔ́ nukúnɖéjí lɛ́ɛ ɔ́, nú mǐ ná xa yě ɔ́, mǐ ná mɔ mɛɖaxó Mɔyízi, bó ná mɔ Aalɔ́ɔn, bó ná mɔ Marí, Jozuwée. Ɖó mi ma flín ɖɔ jí ɖé Jozuwée ɔ́, é wa azɔ̌ ɖaxó ɖé ɖo fínɛ́ a? Mǐ mɔ Jozuwée ɔ́, mǐ ná yi mɔ Balak. Hǔn mɛ e nyí nukúnɖéjí bɔ mǐ ná mɔ ɖo wěma ɔ́ mɛ lɛ́ɛ é ɔ́, yě ɖó ɖó nɛ́. Bɔ nɛ̌ Jezu ka nyí ɖiɖe xlɛ́ gbɔn ɖo wěma énɛ́ ɔ́ mɛ? Nǔ gěgé wɛ mǐ ná ɖe tɔ́n. É nyí ɖɔ jí è ɖe xlɛ́ tlélélé ɖɔ Jezu ɔ́ wɛ nyí élɔ́ mɔ̌ wɛ ǎ. Lo ɔ́, ée a xa alɛnu xóxó ɔ́, bó ka xa yɔ̌yɔ́ é ɔ́, Jezu ɖɔ jí ɖé, émí wɛ nyí wɔ̌xúxú gbɛ tɔn. Wɔ̌xúxú gbɛ tɔn énɛ́ ɔ́, é kún nyí ée è ɖu ɖo gbětlóló mɛ é wɛ ó. Hǔn Jezu wɛ nyí wɔ̌xúxú gbɛ tɔn nú mǐ. Só e mɛ wɛ sin gosín bó ná kɔ fífá Izlayɛ́li ví lɛ́ɛ é ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖé Jezu ɖésú dó lǒ nú mǐ, bó ɖɔ jí ɖé, émí lɛ́ ná sin émítɔn mǐ ɔ́, ɖé mǐ nu ɔ́, kɔ kún sɔ́ ná xú mǐ gbeɖé ó. Hǔn Jezu wɛ nyí sin ɖagbe ɔ́; é lɛ́ vɔ́ nyí só e wú wɛ mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ gánjɛ, bɔ nǔɖé ma nɔ dán mǐ ǎ é, bɔ mǐ ɖo yiyi wɛ ɔ́, mǐ nɔ ɖó adɔgbigbo é ɔ́, é wɛ. Hǔn nǔ e ɖe Jezu xlɛ́ ɖo wěma mɛ é ɔ́, é hwe xwɛ ǎ; lo ɔ́, nǔ e mǐ ná ɖɔ mi kpowun é wɛ nyí ɖɔ jí ɖé, nú mǐ kpɔ́n wěma ɔ́ mɛ bǐ ɔ́, nǔ e wěma ɔ́ byɔ́ mǐ é wɛ nyí ɖɔ jí ɖé: mǐ ní ɖó tónúsíse, bó mǐ ɖó tónúsíse ɔ́, mǐ ná mɔ fɛ́nú Mawu tɔn. Mǐ ɖó tónúsíse ɔ́, fɛ́nú Mawu tɔn ɔ́, é nyí ɖɔ jí ɖé cáxo wɛ mǐ ná sú cóbó ná mɔ ǎ; é kpó mǐ kpó wɛ ɖo yiyi wɛ hwe lɛ́ɛ bǐ xwíí nu. É ná kplá mǐ tɔ́n, bó ná lɛ́ kplá mǐ wá xwé gbe. É ná cɛ́ nú mi, mi mɛ e ɖo tó ɖó mǐ wɛ lɛ́ɛ é. Ényí ɖɔ jí mi fɔ́n tɛgbɛ, bó ɖo mǐ kplá dó wɛ jɛ́n wɛ, ɖo gɔnu mǐtɔn élɔ́ jí jɛ́n wɛ ɔ́, é nyí dǒná Mawu tɔn é ɔ́, é ná húzú ahǔnmája dó hwɛndo mitɔn lɛ́ɛ mɛ. É ná cɛ́ nú mi bónú é yi hweɖěvonu.